Nongthai khe se di, chador chai thanngmo. Isor se joto saka wo asirbad dang thou, bini thou. Tei wo chung phnuh ye tongmo Khristian hingmungma wo bini kopimo dei mai nai bini purthimbi ni dehor ni mmang tong baoh khe chung koisogo bo chini mmang ni thanng yag naima no chung sai lamo ma. Phola dei ongphi ya pho chung, kau ska kau ma chá ye, nol sua, tola chung tong ya, jema tang poimo ya. Are ni tini wo chung sima mang ong ya mani khe ye, bo purthimbi wo chung tong sungma pho, bo thanng yag naima le chung nangmo mani se. Are ni dehor ni thanngmo bai tini wo jati hing ya si khe purthimbi wo bo mmang ni dei khe chung kha ye chá tongmo se jati le tong ou. Arbo khe aini chini topic le jati wo bai nouhkhong wo. Aro ni dehor ni khaoh bai chung asirbad mai yag nai kho na. Tini wo chung chini sam wo naiha sing khe, rao kaulaimo si ou. Tma ong bo kaulai ha sing khe, purthimbi yo chung bo thanng yag nai nang ga mi, tma ong bo nang mi. Isor chung no mmang dei khe ba nang hoih ye, abo ma no mthang ye, bosi, toiklái ye chung pho tong ye, bini khupor kaham no sa yag nai bo se chung pho thanngmo purthimbi yo tongnai nang ou. Do, bini khupor kaham no sa yag nai bo khe se chung bo chini rangma tari kla ong nai nang ou. Chini ha sa wo tongnai rao, Borma ha rao tongmung, brao ni judo rele rung chung si ou. Tini wo jati ni baoh khe brao dugu kosto malaimo. Are sing khe, 1995, 1996. Chini refugee rao khaikhlai thanngma pho se. 1997 se. Tma ong bo le chini Bru pho, Tripura wo Mizoram kaham ma tonglai ye, abdei tonglai tongmo ma sing khe, Tripura refugee baihkhouh thannglai ha sing khe, chini mai mar ong yag le dei khe chung mai ya. Chini tongmung dei khe chung tongnai mai ya ma sing khe, bo mmang keha ong khe pho rtuh thanng se. Aro je chung ye nailai di, bo mmang keha bo je thanng rao ba panda beng je ma tong, rtuh ong ya. Tini wo Israel bsa rao YouTube wo chung search khe nai le ha sing khe taoh pho. Tma bo khe Ram Thianghlim, Holy Land, Ram Thianghlim, ha kathar, tma tini sasao Juda rao le kaulai tong ha sing khe. Bo mma ni mainai hammo nang da mi. Tini wo ang koi se ko KJD rao join tini kore ni phai le kaulai nai pass hingmo. Brao ni mma ni khaphang la sa ya. Chung Christian hingma, mma ni ma le chung tur noi tong phi ya, bana phola ni ma, uron ma, cha wo. Cha ya ong ya. Ma sing khe bo mma ni deho dei chung phola tong ksung ha, bo ma se chung nang ou, bo ma pho chung nang ra pho. Ma sing khe chini Bru rao samo le bodei sa na khe. Isor no samung tangnai pho, Isor ni samung tangnai pho, bo mma ni khe ya se tongnai nang ra kho, abo le ong souhpai nai ya. Isor ni samung tangnai khe ye, bo deho ni khaoh bai pho chung rtuh yag nai jo. Ma sing khe abo le chini thupuri ber le ong ya. Chini kau, chini mma wo ktor ther yag nai le Isor ni mchumo mo jo se. Are ong mi, mma phola khe wo judo jati, jati rao pho, jati boi boi rao pho abdei khe ye relai ou. Johon soimo bsong 14 wo le sa tong, ang no thangmo, ang no lama, ang no gboima, akhe ang no rangma, aini dei ya khe Apa ni thing yo le thanngmai ya. Shortcut dei ni thanng no samai ya, do bubaoh ni thanng no sa si ya ye. Tini wo Kchusoyang Isor chung no maya chá ye, Jisu Khristo laiphlai ye nung bai ang tuikhouhmo mai ha. Bo chung no, chung se khathoi ye bini wo ruh ha sing khe, Jisu Khristo ni wo ruh ha sing khe, ang no lama, ang no gboima, akhe ang no rangma, aini dei ya khe Apa ni thing le souhmai ya. Abo hingmo ortho le, tini wo sorgo wo souhmai nai, chini Zion, omo ro chung souhmai nai zaga le Jisu Khristo mang se tong hing ye chung nuh ou. Are sing khe sorgo kamai yag nai khe chini ticket le jati, nouhkhong, eke eke ni mmang dei wo chung sorgo kamai nai khe le chini ticket omsun le Jisu Khristo no sai lama se. Are ong mi abo bsing wo tei pho ang sai thanngmo dei khe ye, mmang wo tong gang ba khe ye chung tangnai nang ou. Tini wo abo jati no chung sai lamo, jeba je khe manai Isor no chung sai lanai rao, tini wo Bible wo ongchi chung nai ye la phi na. Tini bo thupui chini kau ma ma sing khe, tini wo Mousi ano ni bsala ong tong phi pho, raja bsala dei khe nai ye, tre dei bosi dei ong ha, bono, bono sung slái yag nai khe, thoi ye thanng sing, Pharaoh se thoi ye thanng sing khe, bini saoh slái achouhnai le Mousi no juga ye toimo se. O Mousi, nung Hebrai ong ye tong phi pho, nung se Hebrai ong ye tong phi pho, abo Pharaoh sa mi, nung se Hebrai ong ye tong phi pho, ang nung no khoma khe nai. Ma sing khe, ang bai nung maya ongmo, bo i Aigupta ni Pharaoh ni achouhthai wo achouhnaima khe, nung ano ta di nai di, ta di nai di, ta pom ya tang di nung. Boi ya tang di, boi di. Ta noihsao di, i do. Ta noihsao di hing se. Ma sing khe Mousi ya tma kau pherao ma sing khe. Miya pho chung tang pore tha. Pharaoh ni sayo, sachla ong yag nai khe Mousi le kose ya, khatung yag ya. Abo ni slái le bini jati rao bai khe ye dugu kosto ma le ye, Khathoinai bsa rao bsing wo tong ye, dugu kosto malaimo se sai la nai chung nuh ou. Tini wo bodei khe chung ye naiphi ha sing khe, tini wo nung bai ang BBC dei khe chung Hebrai, Mousi ya Hebrai ni nao bo saoh suthuh ye, abo no sai lamo dei khe ye, nung bai ang pho Isor banang ye rimo mai, mai cha, kai ye rimo no saohthaih ye, tini wo hakcha manching chung khe thum ye, zaga kru baju sraoh nai khe ye, KZD soba rao banang ye, BBC jono banang ri ye, Isor ri ha. Bo le chini khe ye, mai cha, nung bai ang Hebrai, ongmo, Isor banang hoihmo manoi, brekhe sa nai. Ang le Hebrai se, ang Hebrai mo, chini jati rao bai dugu kosto malai pho tong no. Chung khathoimo mthoh krungha wo jati keha mo dei khe chung pho tini wo kthumlai ou. Are mi, Mousi, nungba, Pharaoh nai sle, dhon sompoti pho bangma ma chá nai tongphimo, raja ong tongba nungba ma chá nai tongmo. Taoh le tma, mai ska bai khe, harpeh khe, buthu khe, abo ita ha no kapheh ye, abo ha krao no tui bai pong ye chuai ye, abo no taoh tongmo. Lephitri bini mamla ma nuh ye, saohthaima rai ri yag mi. Pherao phai sti Mousi, yang bai se hing yag ye, ma sing khe pherao ya. Tini yo chung mondoli kha chámo pho chini bo mai cha, bo Hebrai chung ni na Isor chung no banang rimo. Tini yo abo bajuh nai khe bajuhthai, Juda painsi dei khe, BBC chung no painsi dei khe banang ri ha. Aboro bsing wo hahnai rao le tini yo dugu kosto malai nang na. Skang abo tong pho SS tong pho le, SS tong ye ayang ching phai pho le, salem saoh phuiri ongmo pho tong la. Ma sing khe khasnam phasong bai dainang bai aro ro chalai mi. Tui sam se rao ha sing khe tui ni satung chaoh chaoh rao. Chini taoh muja ni school no, school no tanglai tong satung chaoh chaoh ma rao no cement ma chaoh khe ba. Chini houhgra rao, atasung rao, kra pho ma ol ya. Yag ya brao pho saohthaihlai mi. Tini wo brao saohthaihlai mi. Dugu no dugu hing ye brao sa ye tong ya. Malai tongmo sa ya. Aini mainai msohpha re chung nai. Pha le chang. Chini dugu kosto malaimo le, Isor ni samung. Taoh wo chung Hebrai ongmo dei, Bru ongmo dei, Hebrai Mousi song ongmo dei khe dugu kosto malai, Hebrai ni nano sai lamo dei khe, Bru ongmo dei khe chung Bru wo tongthai zaga chung sai lamo, dugu kosto malai na. Beng bai saohthaima rai yagmo pho no tong nai. Asing khe beng bai rangkho poicha bai nung yagmo pho no tong nai. Lephitri bai brekhe nung yag si wo. Pharaoh bai, phai di. Bo purthimbi ni dhon sompoti bai bo purthimbi ni chomo karmo le nini yag wo se Mousi. Aro ching pho nini bsa rao no nung snam mai ou. Israel bsa rao no, Hebrai bsa rao no. Tini yo nung bai ang no pho, Bru tongmo ching ye chung no skaoh ni choungnai rao pho no tong nai se. Aboro ching skaoh ye, phai di nungba bo chini tongmo zaga ching, bo party ching ye, bo dopha ching ye, bo mondoli ching ye, nini painsi no nung pho snam mai nai se, hing ye nung no phi yagmo pho no tong nai, phi yagmo hingmo le kau chang ya. Nung no nung yagmo pho no tong nai. Cha ou. Ma sing khe, chung no aina dei khe nai yag nai chung no ri ye tong ha. Tini yo koi soka wo ang BBC no ang bo le sa ong ya. Mondoli kboi no ang ha ya ong sa ong ya. Nung Hebrai ong ha sing khe, Hebrai tongmo zaga dugu kosto ma le no pho tong ga di. Ekdin sa wa le chung Kanan chung souh nai. Abo Kanan no le biam tui bai abo tui zaga pho chung pho souh nai. Are mi taoh chung dugu kosto pho no ma le nai nang se. Are mi tini wo chung tui dunai, houhgra houhgra rao, politician rao, NGO ni tui dunai rao, mondoli ni tui thenai rao, ang pal saing ni chumo le. Mousi, Isor jugamo brouh hing sna, Isor nungkhouhmo brouh. Isor se nungkhouh ha sing khe, brao no jaoglu khe ne sbo tong si o, Nathana song rao. Toima Uyana bainai pho Nathana kau pheramo ang mnoi thanng ya. O Mousi chungba, Aigupta ha ba chini khe smang nung kroi de. Chung nuba mthoi ya nai nuba tui mslei. Phai di be pherao thanng na, o Israel bsa rao chungba, Aigupta ha ba chini khe smang nung tong le ro. Aro ba chánai nuhnai tong le, phai di pherao thanng na hing yag mi. Ma sing khe, tini tui dunai rao joto nung bai ang se tui dunai. Nang challenge ri ni chung le. Nung bai ang no pho nung yagmo somoi tong nai. Chung skang tongbimo zaga wo ongchih pherao thanng nai, chung no nung yagmo pho no tong nai. Ma sing khe Mousi brekhe sa mi. Bo toima Uyana chung bai ha sing khe bo brouh rao ble chung nuhsi ni ya. Tini yo bo dugu kosto purthimbi wo bo chung bodei khe malaimo chung Hebrai ongmo ni, Bru ongmo ni chung sailamo pore ha sing khe. Bodei khe chung pho malai si ni ya. Abdei khe ye kau ya chao rao ni brouh krao. Israel bsa rao tong ba khe se Kanan souhlaimai mi. Are khe souhlaimai ya. Tini wo chung Bru bsa rao khathoimo lama wo sa ye tong pho, abo tui dunai rao se Isor bai krunglai ye toi tong sung ha le. Ma chana, ma che, ma nuh ya de ong, Nathana song ti buai de ong. Smang no Aigupta ha wo tong ong ye pherao ri ni choungnai tongnai za, brouh rao tong khe pho, yag ya, tuinang mi, abo tui dunai rao bai Isor krunglaimo kaham tong ba khe. Tini yo nung bai ang se tui dumo lamo, Isor bai se krunglaimo tong ha sing khe, chung no tui gulma khe ni choung tongnai, chung no phiao ni choung tongnai, phiao ri ni choung tongnai joto le chung pho bera ye buskang ni chung no tuinang thanng nai. Tini yo jati dei wo, purthimbi wo sa ye lanai rao, ongchih asa tei phuh le Bible wo sa ye lanai rao Israel bsa rao Aigupta ha ongching ye, sleing wo kláimo ongching ye Kanan ha souhmo. Josua tuithenai rao bai khe ye brao souhlaimo. Are ong mi, bo purthimbi wo pho chung choung ye nai le gana bodei khe ye. Tini phuaing pho ang ma sa ou bo ni kauma wo. Askal ni purthimbi thanngmo no sailanai rao. Mkoih khude nuh ya pho, chung practical khe phuh wo Korean rao bai ma le ou. Rung ri bai sung ye pile pile lama rtuhnai rao se sbo. Johan soimang song song 14 mtang tang 6 wo le, ang no lama, ang no gboima, ang no rangma, ang bai se hing ya sing khe, Kchusoyang Isor apan thing le souhmai nai kroi, nung bai ang souhmai nai khe le, i Jisu Khristo bo thanngmo lama no chung ruhmo chouh se hing ye silai na. Are bo khe ye, tini ching cha ye, ang chi ha, nang no pal saing phim se. Ang saimo mele bo sa ang sing khe, ang samo mai, samo dara wo Kchusoyang Isor se joto saka asirbad ri thou. Amen. Prarthana sisa khe lai na. Hallelujah, amen. Kchuther bai ktorther Isor. Kaya bai pung ya khe Probhu nini samung no chung tanglai phi pho, nung le chung no tongkhruh ye, nung le chung no chuba ye. Probhu nini sleing kchuther ha, ang pho nini kau sakhouhnai mchang ya bai tang ya ong tong phi pho, Probhu nung asirbad ri phi ye, nini kau sakhouhnai, Probhu nini khupor kaham no sa ni khe nung ang no saikhouh lamo. Probhu nung chuba phi ye, Probhu taoh wo ang chi sakhouh ye khnari phi ya. Probhu, nung chung no tongkhruh chuba ba khe nini thing khakchangmo kau sa wo. Chini jati dei bai nouhkhong dei wo, Probhu, ang chi ha no no chung sai sna ye lamai phi nai khe chung no chuba di. Probhu, chung pho sai dera si ya mani khe ye, Probhu, nono dao dao saimai ni khe ye, tini ni chung kau snungmo nung se asirbad ri di. Bo saimo no pura khe ri mai nai, Raja Jisu Khristo nung thar bai khe ye saing tong se. Amen. Chámung ta ha, tma sai tongmo ha chini